Septembermaand is Plattdüütschmaand. Wi bekieken uns Oostfreesland. Vundaag: Klooster Ihl. Van Auerk kamend fohrt man kört vör Ihlowerfehn an de Ihler Forst vörbi. Dat is en Wald, de unner Naturschutz steiht. Hier hett man en Bült Mööglichkeiten to keien un wannern. Männig Paddjes föhren dör dat Holt un na de Kloosterstee. Up de Allee finnt man dat Landartprojekt van de Künstlerske Monika Kühling, wor de freeske Küren upstahn, also dat Grundgesett van de freeske Freeheit. Well de Allee wiedergeiht, de kummt bi de Rekonstruktion van dat Zisterzienserklooster in Ihl an. Dat Klooster wurr 1228 van Zisterziensers grünnt un stunn dor bit 1529. Domals heet dat Schola Dei, wat Gotts School bedüüdt. Van de 28 Kloosters in Oostfreesland was dat een van de bedüdendsten. In dat Middelöller spöölde dat en wichtigen Rull in de regionale Politik, Religion un Kultur. Dat Klooster was nich wiet weg van de Upstalsboom, also de Stee, wor de free Fresen hör Versammeln afhollen. So wurr dat Klooster to Kanzlee un Archiv van de freeske Freeheit, also van all Fresen, wenn man so will. Dat markt man ok an de Grötte. Mit 68 Meter in Längte un 35 Meter in Breedte van dat Dwarshuus was dat Klooster dat gröttste tüschen Bremen un Groningen. De Deckenhöchte liggt bi ruchweg 25 Meter. Vundaag is van de imposante Bau in de Backsteengotik nix mehr to sehn. 1529, also in de Tiet van de Reformatschoon, wurr dat Klooster uplööst un de Kark ofreten. Man siet 2009 steiht an de Stee de Imaginatschoon van de Abtei, also en Rekonstruktschoon ut Stahl un Holt. Dordör kann man heel moi sehn, wo groot un imposant dat Klooster domals west hett. Rund um de Imaginatschoon worrn de Müren van en Labyrinth dorstellt, dör dat man haast um de hele Kloosterstee lopen kann. Wenn man an de Süüdsiet ut dat Labyrinth rutkummt, steiht man vör de Kloostertuun. Hier finnen sük Gemüüs- un Heilplanten ut dat Middelöller, un ok en Marientuun un sogor en Hexentuun gifft dat hier. Man word hier wat över de Wirkung van de Planten gewohr un erfohrt, wo se in dat Middelöller bruukt worrn sünd. Elke Plantenfründ un Leevhebber van Krüden sall hier sien Pläseer finnen. Hier kann man ok wunnerbor to Roh kamen. De Göör van över 200 verscheden Planten un Krüden liggt in de Lucht, un de verscheden Farven geven de Seel Rüst. Well denn weer na de Imaginatschoon torügg geiht, sall gau marken, dat hier nich all modern ut Stahl is. Midden in de Kloosterstee geiht en Trappen andaal in de Ruum van de Sporensöök. Hier gifft dat archäologisch Gefunnen ut Ihl, man ok ut anner Kloosters to sehn. So finnen wi to'n Bispeel oll Graffstenen ut Backstenen, de ut dat Klooster stammen. Ok anner Relikten un Installatschonen vertellen en Bült över de Vergangenheit van dat Klooster. Besökers könen hier up en Tietreis gahn un wat över de Historie van de Kloosterstee erfohren. Heel besünners is de Snitzaltor mit sien Flögeldören ut dat Middelöller. He is dat eenzige Kunstwark, dat van de Kloosterkark erhollen bleven is. Vundaag finnen wi de nee'e Altor, dor wo fröher dat Sanktuarium was. Dör en Fenster kann man na boven up de nabillt Kloosterstee kieken, man ok up de Grund spegelt sük de Imaginatschoon. Hier sehn wi de Dackreiter. Up disse 45 Meter hoog Toorn kann man ok drupklautern, of beter, man kummt dor över Trappen hen. Well nich bang is för över 160 Stufen, word mit en fantastiske Utblick belohnt. De Bomen, de rund um de Kloosterstee stahn, kann man van boven bekieken, un sogor de Haven van Emmen kann man sehn. Dat Stahlkonstrukt van de Imaginatschoon lett van hier noch mal heel anners. Koppfast mutt man natürlich wesen. Well sük de Kloosterstee mit sien Tuun un de still Rüümten ankeken hett, kann noch fein in dat Kloostercafé sitten gahn un Tee un Koken geneten. Disse Stee is alltiet en Reis weert.